Kalau masiga sa'ae dania ba lamane, ma fa dua hari te'aso zawena muncul tu. Lö masiga zimanö da'ö. Maka harapan ma ba khöda satua ma mafe. Mititi hadia zinangea goigoi khöda bakha ba hubanua. Hiza'i harapan ma. Ya, no wai yano mege ba da'a, amili moroi ba gö. He mo dani ta'owa'ö ia, tapi kesanggupan moroi dani ba si tenga bö'ö, ya molawe mege ya'ita adalah tenga si tenga bö'ö sa itu adalah satalifa si fatalifusö. Börö da'önö mamane, fatua lö latema ira si tenga bö'öda. Ha labe wa'aboto ba dödö göi ira satuada ba Nituwöhö. Hadia zinangea goigoi khöda bakha ba desa Nituwöhö. Lamane khö dania. Ya? Hewisa lala nitörö ba da'önö, awena tatohugö ba tamane, tatöngöni wöi ine, gego da'önö. Tapi ya'e sa dania da satua ma, fuli ufangawuli khöda sehingga böi möi tayaŵa fatua lö ta'otarai morito sakali satu persatu, tariti sia mangawuli. Hulö simanö da'ö, mafangawuli khöda satua. Kepala desa mungkin aturan ba banua no so, yaitu adalah tidak lari dari sudah yang kita putuskan itu. Tapi sambil nata ngira gödö ya dana, ya, tu nana börö na aturan ba banua itu adalah ba fukula so ba khöda. Tidak bisa, tidak bisa. Börö na taŵa'ö khöra hö dania, unö lere fa 40 juta tu no so. Ya, tamane fukula fefu banua no so fefu goigoinia da'ö, he khö banua, ba he dania hao-haonia mo fa bakha ba zi fitu ngafulu juta na. Ya, ada niwa'ögu no maine, ba wangowalu, da'ö je lö aboto bakha ba dödögu bakha ba wa tura ya iya. Börö da'ö, na faoma dania faoma fahuhuo, ba abölö tola na ine dania, ubanua abölö, ba abölö-bölö tabobo khöda zamu sana ita deh. Bo ba simane khö, ba simane khö. Bakha ba gotalua wöi da'ö mane, hao-hao ubanua fefu zi no ta'etu'ö, itu adalah hao ubanua no fao bakha ba zi fitu ngafulu juta. Ya, lö mungkin tabubua fefu da'ö. Hiza ita mane töngö-töngö di luar, ba fukula fefu da'ö. Hiza'i, ya dania Ama Kui, ya, ya zangai kesimpulan khöda ya dana dengan Bapa Ama Haga. Ya, ya dana mafangawuli khö Bapa Ama Kui. Na alio itu urno sa'ae 7 menit. Lau, saohagölö wa dina tesino labe khöma, dan mengingat kina tukui, dan mane fefu wecino micara-cara. He ira tanö namaku andre, dan he fo banua, dan he ada sibayaku ba dana. Mungkin fatua lö feta wa bai tabana he andre ba cino aku andre, dan no fai haku khömi fefu hadia zi no mafatunö ka aku Ama Haga. Dan wa kui da'önö, fina mane oto re ira no sawina mama maha. Jadi lö ahori utöngöni fefu hadia ia zinangea goigoi khöda ua ba utalua danö andre, dan terkhusus khöda bakha ba desa Nituwöhö andre. Sofo nai u'andrö ebolo dödömi da'önö, mungkin so zi lö ikhamö era-eragu mihokabungi nifahagö ku ka aku Ama Haga. Ba zi no ine mititi andre umane u'andrö saohagölö. Ya, na lö gi miŵa'ö, ba hulö dania mijuju ndra'o ba dane wolo na utohugö zimane dana. Andrö umane ndrö, u'ila, mu'aböta ndra'o irege da'önö, dan umane ba da'önö, he amagu sa'a dan amagu talu, dan yawai fefu dana ndra amagu dan he fo banua ira sibayagu. Ba wangowalu no mai niŵa'ömi ba danö, mane oi sinangea manö amagu sa'a. Sinangea fefu tanö ndra amagu ba dana, dan me faoma ine mangeragö andre ka aku Ama Haga, me faoma ki ono lakha banua ndra'aga andre, dan he satu bara-bara, dan he satu kila-kila ni mane wanguma'ö, ba hulö ya faoma mangodödöga ndra ka khöna wöma. Ya. Jadi umane ba da'önö amagu sa'a, lau mufönu mi khögu wei la'obao dödömi, ba zi 72 juta andrö, fao bakha ba da'önö ba wini ni'owalu. Baero ini ngona no ma'e, dan ya zi no ifatunö amagu sa'a, mungkin latatugö hadia ha'uga nominalnya dania, ena'ö aboto ba dödö ndra si tenga bö'ö. Jadi hulö simanö wa pengenöta ba wanemagu li ndra tanö namagu dan fefu ita si morahu ba niha andre, fanggu. Lah, tamane wei sekdes. Ayahana. Mowai ano mege ba da'a, dan pertama da'ö u'andrö saohagölö khö nonoma Ama Kui. Dan komitmen da'önö tetap teguh. Ya. Da'önö tetap. Berhana da'önö, jadi tagi forda dan ibang bicara redaksi. Ya. Maka harapangu ba da'önö si no latiti ba jemaah khöda, tamane mulai hao banua, dan ba wangowalu, khöu so da'önö bakha ba zi fitu ngafulu. Jadi bakha ba da permintaan ma ya'aga fo banua, dan itu mibali'ö bahasami fefu dana ni mai, bahasa kuat. Ya. Mo mege ititi mege si bahwa pertama bahwa ngona. Dan lö wa'ögö wesa khöu target 5 juta, mihalö khö mangona 10 juta. Ya, Asal sapua gino nomat. Ai fa'ödö tatu naik ke aku ada lala. 10 juta dan lö khö mangona. Kedua, coba nikage raera. Ya. Lö mungkin mimane khö namaku bakha ba gandrö sai ba nikage raera. Bali-bali dökö ba gandrö amaku nikage raera. Khöu ba gandrö sai da. Ya, tamane, ya, imi, ya, mira setengah bö bakha ba. Kedua, tamane molawa mege lamane, awena gidania he tanono ade yo mo ba da'a. Ya, iya. Tamane lö fönomo. Da mamane ba da'ö khö da satuama, lö mafaso ba da'ö. Ya, ebua sa'atö mibe, mungkin lakhö mimi khö bapa tömi, ya, lakhö mimi ge khöma bakha ba desa ni sebuah. Di luar ida'ö mamane dani tabahas berikutnya. Tamane lö tatu-tatu na idina sa lala dörö wadade ke depan. Tamane awas ai da'ö dania hadia döi ngawalö dania, tamane dania tafatunö da'ö. Ya, iya. Dan lö ebua khöma ba gandrö-gandrö dania ai. Jadi si mato maju mui mbe'e döi dania tai manö da'ö. Ya, sehingga mamane khö dalifusö mamaha, kan? Böhö na gö sa dania, bangerangerai gö da'ö lö mangaulu. Ya, iya. Hizai bakha ba da'ana mamane, nemo wa ita'etu ia. Danö wai ano mege lamane no iwahu pertama, imane, lö göi ta'ila tafatunö khö da setengah bö, hezo laiagö wasakar. Ya, iya. Apakah nowi saösö, ma nowi sala? Ya, iya. Ya, lamane tö dania lö le. Omasi wöda ka nowi salio. Ba tamane ba, misalnya dah tatengöni ya lau le. Ya, haba iya, lagi nötöni ada bakal. Ada mamane, fatua lö madohu gage doma, mafahu di kada satua. Mori kada padom. He akhigu Ama Kui, ba he sibaya, ba he Pak Kepala Desa. Fefu pose hadate, lö si fahu ni. Hiza ia Ama Haga, Ama Kui, niŵa'ö zatola khöma i. Tewa'u ba döla hulu zi so föna, ba teu toho ba döla hulu zoloto. Hadia mbörö wa uŵa'ö da'ö? Mosa. Ladanö-danö khöra akhigu te. Ba fefu mege döi mböwö da'ö, ba no la'etu'ö ira akhigu, manö nakhigu Ama Kui, itema mege fefu zi no i'orisi khö nakhigu Ama Haga, me tanggal 30 bawa si 12, maka marugi nahia. Ba ma sinai ne sepatu telefon me omi, umane, "E akhi, lö aro wö dödögu nakhigu. Aombö-aombö dödö." Ba me imane, "Ndrege zi mola khö lini bua si niŵa'ö zatua, maka ba da'ö so ia." Fehedemi ya'ami ira ama, ndrege niŵa'ö he sibaya mege, ba he Bapa Kepala Desa, na fo'ömö ama moso yaŵa ba Galisi. Lö fao. Awena fabali wo'ömö ba fakhae, fakhae ba setengah böi zi mane, fabali ira no so potu. Awena imane niha iŵa'ö, toföfö wo'ömö goto ba gulida. Na fo'ömö si mane, maka. Nifatunö ndra akhigu me böi no, ha biaya söhara. Na foböwönö wöi, lö u'ila ba khömi andre. Misi tau ba komo me nohö, ha ihana lamane ha'uga juta böli niha. Ba khöma, aekhu ba nawari. Börö me no so wahasara dödö orde baru andre lamane ha'uga juta. Imane 70 juta. Aoha wanötöi, ba zanötöi imane 70, ba zanema si 70, töi toho ba döla hulu. Itaria uŵa'ö ba khöma wöi ya'ama. Imane, "Huka-huka bapa nuali khöma khe laoso zi duhu mono-mono." Kami wa sebua mori aku. Lawala so cano ke noronia imane, so dono mialabe fo mau menemi cano. Tetapi ada mangalulu. Taka ufatenge nakhigu me bou na umane coba be. Na mamamö. Teti kinanya. Basa na kana gana lemu fonu mi khöma gana ni mangalulu gana taka mamane. Hadi lai alhö anakku. Haya ami hada orang yakhida mangalulu tau ta sibaya khata ma umane ya mati babu bono. Mau khö. Umana masa na mi fana. Tana ma khau fadon hiu mane. Hadi. Lai na mi bakal siku kinanya do. E mate tau. Ale, mausu. Berarti mane ada. Ina tona ai, sapoh mi ada nona noma. Tamani, lö kai umane khö nakhiku ama Haka hö. Umane da'ö he fekoro ba hatö mo yo melu ba cucu. Lö, ini tak ada. Lö fabua tak. Lumala khömi hadia döi na mekama, fanönöni. Si lima no curi. Mogi lai coa nakhiku, me gopakha nakhiku ama Kuru khö nakhiku ama. Maka di ma khö ma mane, fuam. Lö fabua lö ma fe koro ba hatö mamane, tena bo lö ni bo. Lö ni tena ama Haka me luhö. Fuam. Lumala ya babawi ni silahu. Mamane, lö mafabuai si, yo. He me na ko buhau ba cuta wa ama. Tamane fo ma mahu, ba. Hai, ane mamane fo ma. Ara wa dana na mai tana fasi la ke momena, alua ke kora. So si tu monoro aso diskusi na te mana ni dawi. Lö fe futa ka baca foro asine lamane. Bare menola suki, yo, aba bisa taono. Börö zi mane andrö, ya'ami ira ama. Lumala i ba ginötö. Me mimane hadia ba wa'alio, ma ba wa'ara. Ha? Lumala ia ba lö fönohu. Mamane andrö, he ama Haka, he ama Kui. Oi, sepat maron ho ya'ami mifatahö-tahö bakhatö. Lahö ba umiru, mahö ba mimeno ya'ami si darua, faböbö khömi wa taha nakhe mami. Mi'agö ine, lamane mane ba khöma, bologö dödömi abedi kutulung na, dan nafi kö lamane, ia bo ia calakha sa iraono si mane mane andrö. Me no mitaba me mi'a calakha. Ba mimane iraono na takate, hana mibalai ba iraonomi, mi'a calakha, salakha ba nitabami. Börö zi mane da'ö, ya'ami ama Haka. Bologö idödöu ama Haka. Fabötö mi da'ö, nakhida ama Kui ba bologö, döhu, döhu, bara. Ini jelas ya, wani waktu te. Börö ya Allah, masih döhu, fabötö döhu ba, ufakhai ba setengah bözi mane te. Fabötö mi bologö dödöu. Bötö te döhu kaulu, döhu, döhu, ba kumu. Kenapa itu kau? Börö zi mane da'ö, lumala i ginötö. Wera-era ba beda dau kuke ama. Mane-mane. Ada di panono ma tini cubö. Fama ira ua tawa taka-taka apa, tawa taka laus. Fabö. Umane tödö. Na mo nahia ba dödömi na umane mena ua lawo umane fufa. Mane ine tödö. Tibu uwe ba cuafa. Hana sa. Na abölö wangata mi moroi andre. Abölö na ama Haka. Mo yua kania, no yua toko-toko laosi toko-toko kania. Be na ama Haka toko-toko laosi soalnya. Ba itauka. Tenga sa'ae niha bö'ö ita, maka mafatunö khömi mamane si mane zinanea ta'ia. Dua. Sinanea cuma-cuma danga mama'ökhö. Sebenarnya, ai ladraga na ufatunö ia pelenaku. Hadia poloho, faböbö khöma ba lamane, ono lakha panua tangi hadeso. Ana harma. Hadile ye cui. Cakho. Börö zi mane ato, imane tödö kukoi. Imane, iwa ke salawa ho mania, iyo pakha ke, imane fasa salawa ni khöni. Ibe ke ke mania coe nori, fa coe coe nori ke ni khöni. Ibe ke ke sa si lumana ba Malaysia, fa me si lumana ku. So ina cina nani sa tanahi. Me no fabalimi ama Kui. Isa me era-era ni. Ha me fulu juta. Me boloko dulu ni. Lumala ya ba ada sasi ya nama ya. Sasi nama. Ba mafaogö hu, ha ua zi manö zinanea, ikhamö era-erama, ba wofanöma iotarai melu hari Jumaha, irugi ba we'asoda, ba wofoda ita anaya. Hulö zi manö zinanea, ufaema, ufuli wa ba ita fefu, ya'o. Ba tamane fefu zi manö zinanea, ba ulalania, dan mamane, Ya ita fefu. Ya, na tau sarau dödöda. Ba si so dödöda, itamane hawa'ara wa ginötö. Mai ba da'ö, reza tö nifahuhu sa tö lalania niha, da mungkin iho wa jama tö fefu da'ö. Mungkin si manö berita lagi talau-lau na möi ita ba danö bö'ö wa'e, ba si manö ada silam, wa dania hari ko hari wa'e, ba ya ku bako-bako wa'e. Ya. Lagi lö ta'ila, lö ta'ila permainan fefu da'ö. Yo, ano, ai. Kali-kali cengiki wö kali-kali da. Bala apalagi huo nama dano mai, oh, ya, ka mai dola. Bala khöku mai dola, sama, cukup, cukup be khö. Cukup be tö kö baya ia, ba cukup itu baya ia. Si mana tö khöku na fai, fai ku mai dola si, wa ke dola lu bas. Dola dania, ase si fake, fake maka mai dola ni mai futa te. Cukup ha ba, ba hita. Ku le ula ke lua. Aku ku mana kata ba cukup ha baya ia, baya. Oh, si baya, baya, cukup. Börö da'ö tamane, fefu zi no aetu tamane si fulu juta da'ö, oke, taterima da'ö dulu. Sökhi tafuli sumange Lowalangi, dan fefu zi no aetu, ya, mungkin si no tajara-jara no mahela labe, lö no mege bangona, ya, lö no mege pasalawa si mane, si mane aetu ia, ba tamane, fefu da'ö mangawuli wa'asara ba keluarga. Hadia börö, böi ta'ögö si ngosi dödöda khö nono da'a. Ya'ita göi-göi sokhö, ba terutama ita pihak wo'ama, börö lolo dania, ebua dania tawawa zi manö da'ö sudah jelas. Ba mangenge göi ita bobo khöda ua lö. Ya, berarti tenga khöra niboboda dania, khöda niboboda. Ya, khöda. Andrö börö hö, umane wöi tödögu ba gotaluada si no so. Ya, ba fefu zoa böta da'a mangawuli, ba tabönökhi dania faoma fangera-ngera si sökhi. Ya, tabönökhi ia faoma fa'asara dödö. Ya, no wa mege nai khömi umane, na so manö nai khömi zi 70 dödöma ökhö, na wöni owa da'ö nai soya ngawala. Ni'olohe ia ma khömi ahu. Tema ba kata busi-busi dödö. La bai bisa iwola. La, ba da'ö mi mere mada no mai toka-toka bö, toka-toka. Fai, ha böbö khöma meföna, khöda coa mada. Ya, tapi baca fura ada sai lebih. Dia, khöda bö ya itu bö jabö lö sökhi, si faudu ba le joa ya, pada sökhi tapi ba gotaluada. Mamane fefu wöi ne be'e lö si no miŵa'ö, si no mi'aetu'ö, lö khöma famabörö moroi ba keluarga, lö khöma famabörö segi wo'ama. Apa makiti? Ya? Ya. Te sama khöu. La tamane, fefu wöi da'ö, hasara dödöma fefu ya'aga fobanua fatal börö, he fobanua khöma, he hada salawa'ö, tapi fefu adalah fatalifusöta. Börö da'ö ufangawuli khö Nama Kiti hadi sebua dödö. Lau, saohagölö ginötö si no labe khöma, ya'aga fauhu moroi ba keluarga. Ba sindruhunia awena atöla ba dödöma, huhuo rasi lama da'a Bapa Ama Haga dengan Bapa Ama Khoi. Tapi dengan no lafaelegö ia ba gotalua zato, maka umane lö hadöi famabörö khöma. Awai ya'ia. Böi dania tobali. Fa'afaiwötö wangera-ngerami daruami dania, Ama Khoi, Ama Haga. Börö sindruhunia me icunö khöma zi 70 andrö sebenarnia, ba umane-mane tödögu öfofoi zuru ahemi. Ba lö u'ila ikhlas tenga bö'öma. Umane na fobagi gefe si 70 juta, umane khumölö khögu danö wehnawa. Ya'odo. Ba hiza ine, mamane, ya'aga wa'ine keluarga mata nanama, maka ya'aga bergantung khö Nama Khoi. Kedua, ba ginötö si no laŵa'ö ira talifusöma moroi ba Gomo, ba hulö itörö tödögu ma'ifu kisah nyata. Kisah nyata da'a. Ya, börö me mimane mege tahun 2024, tapi so göi kisah nyata salua ba lingkungan desa khöma andrö. Hadia da'ö? Tenga göi niha bö'ö, do mema andrö me luo da'ö, moroi ba Gomo, lö u'ila hezo mbanuania. Ya, no alua tunangan si mane da'a, ba afuriata lamane no mangowalu sefo nono matua. Hiza ine, ohitö dödöma wa masinggung da'ö, ya mu'aröu'ö Lowalangi hösa, si manö da'ö. Börö ono bini'öma göi ni'oniha me no da'ö. Ba kebetulan lö u'ila he so banua zindruhu banuania moroi ba Gomo. Andrö börö zi manö andrö ha macici manö khöma. Ba ya sa'ita dania. Lö umalö ba ape lö no mege, no wa da'ö mane. Na'i mane na'i Bapa Ama Khoi, 30 juta mane ya'ia, ya'ia. Alawai mane zi ficunga. Marasi dra tumeda. Tapi na mumihali wasara dödö, Ama Haga, ba röhö ia pun mamane, ya'ia. Lö wa'i khöma si tobali famabu. Andrö hulö wajib manadö, tapi terutama ida nani waguno mege, kisah nyata noma. Ya mu'aröu'ö Lowalangi ba gotaluada zamösana. Si manö wa ini fai mama, ba mafangawuli. Persilakan, Kak Ama. Izin waktu rawa. Itu cara manyaka fefu, manyaka fefu. Ya'ahowu. Saohagölö wa netu sinagade ma. Mege mula zara-zara mege fefu hadia huhuoma na higu Ama Khoi. Jadi, lö lari. Ma'andrö saohagölö da'ö. Akhirnya omuso dödöma. Lö mi'ailasi ndra'aga, lö faböbö khöma wa'iraonoma. Börö kebetulan göi ndra'aga andre tanga syahi. Syahi ba gotalua si fatalifusö. Hegi akhigu da'e Ama Kuin, me oga bongi so khögu wa ragu-ragu secara pribadi. Tapi karena Tuhan yang mempertemukan dan yang memberkati, saya percaya itu. Haleluya. Modane-dane ba zi mafandre, irege tefalua fefu, ma'andrö sibai saohagölö. Sebenarnya, lö masido mena musiro. Tapi sebab hede nama Gumi ke, imane no so pengalaman sebelumnya. Lewat töi nama Haga, karena cahaya itu membawa berkat, membawa terang, jadi mane wa beragu. Tidak semua orang Gomo begitu. Iya, oke. Jadi, lagi tambahkan. Ini kan? Tidak ada yang tahu sesuatu terjadi pada seseorang, misalnya itu adalah di luar pikiran manusia. Tidak ada yang bisa menghalangi dia. Efek pasti dulu. Tidak ada yang tahu. Maksud saya. Jadi lah, kena ber. Ada sikis. Ada ya. Saya kena mafik. Pas ya ke kamar syain. Mana? Tengah murid pun apa saya? Na tenga si oroi dödö, lö fetaka khö mi sinufa. Makanya umane mege, mo so ba börö degu Ama Haga. Perlu panen. Andrö börö da'ö, ya udah tenga biasa da na ogorao haga ebua. Börö böi ngoide-ide la'ila tou niha dania, hadiku mu larongo. Andrö börö da'ö wa'ebolo dödö, na so wehedegu si lö nafagölö. He kata sibayama, moroi ba Ono Hajumba, ba mendrua manö dari tahun mama, ba he di data lifus kada börö ka banuasa. Tapi dok kira ni kalau keserakan ya. Andrö börö da'ö, inaga deh kada membuka, deh ke kamu. Eh, bisa ini, Be. Icuna pasek des. Awak ngai mantap. Eh, ina, oga. Pokok mana? Pokok mana? Eh, bani pisaku mege. Mofanö. Andre he so, andre sa be he, andre sa la be. Oh, bakal ada sa. Sasi dah dan apa dah ke depan. Oh. Jadi hawa si manö.